Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эн җиләс авн хурдн интернет таңһчин 100-500 әмтн бәәдг баһ селәдт күргхмн. Ик-Бурла района Чолн-Хамур бичкн селәнә әмтн таңһчин Толһач шуд эфир давулҗах цагла эн селәгәр нарт делкән интернетлә залһх сурвр босхсмн. Давсн җилин бар сарла региона Толһачин давулсн шуд эфириг 12 миңһн үлү әмтн хәләсмн. 1100 һар сурврмуд тәвгдсмн. Шуд эфирт Бату Хасиков эрүл-менд харлһна, эрдм-сурһулин, ЖКХ-н, экономикин болн таңһчин захар бәәх селәдт интернет орулх сурврмудт хәрү өгв. Региона Толһачин даалһврар селәһүр эн кергәр үүлддг ведомствин элчнр одҗ, давулсн көдлмшин йовуд хәләв. Ик-Бурла района Чолн-Хамур селәнд 190 күн бәәнә. Кемр салькн эс гиҗ талдан харш болхла, җиңнүлх амр биш. Зәрмдән өндр һазр хәәх кергтә болна гиҗ селәнә әмтн эврә зовлңгарн хувалцв. Эндр өдр өөдән чинртә интернет уга бәәдл школд сурһулин йовудт бас харш болна гиҗ информатикин багш келнә. Таңһчин Толһачд эврә төрәр медүлсн әмтнә нилчәр цуг Әрәсәһәр давулҗах өргн төсвин йовудт эн бәәдлиг ясрулх оборудовань углгдҗана. Оборудовань углгдсн хөөн энд бәәх әмтн «Госуслуги» сайт олзлҗ, дистанционн кевәр сурһуль дасч, телеэмнлһнә технолог олзлҗ, онлайн хулд кеҗ чадҗана. Хөөннь бәәрн әмтн интерактивн телеүзлвр, видеохәләвр болн нань чигн сервис олзлҗ чадҗана. «Цифровая экономика» келн-улсин төсвәр түрүнд мобильн интернет социальн халхар өөдән чинртә объектүр орулгдв гиҗ Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев темдглв. Эн җил таңһчд дәкәд 10 цөөкн әмтн бәәдг селәд мобильн интернеттә болхмн. Эн селәд дууһан өгсн улсин ик болсн учрар интернет орулх тоод шүүҗ авгдв. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Ик-Бурла район. Дәкәд болхла, Хальмгин Толһачин шуд эфирүр Бургуста селәнә бәәрн күн, Күч-көлснә ордена күцц кавалер Нина Сангаджиева эн селәһүр ордг хаалһ ясхин тускар сурв. Эн күүкд күүнә келсәр, эн хотнд 100 күн бәәнә. Нурһлҗ эдн медәтә улс болҗана. Хаалһ йир му, бальчгта цагла көлгн йовхд амр биш. Целинн района толһач Эрдни Апиев Бургуста селәнә бәәрн күүнлә харһҗ, района администрац федеральн хаалһин инфраструктур селәнә һазрт государственн селәнә һазрин комплексн делгрлтин төсвст орлцхин төлә тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерствүр хөөннь документац йовулх гиҗ зәңглв. Дәкәд болхла, Апиев Троицк селәнә бәәрн күн Анна Дучиевала бас харһв. Эн күүкд күүг олн үртә өрк-бүлд һазрин участк өгх эрлһ зөв эс өгсн йовдл соньмсулв. Тогтсн бәәдлиг сәәнәр шинҗлсн хөөн региона һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министерств олн үртә өрк-бүл һазрин участк авх зөв бәәхиг темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 11 күн гемнв, тавн күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авгддг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Ахр кемд киитн болсн болв чигн, намрин тәрәнә 90 процентнь му биш, сән гиҗ тоолгдҗана. 2023-ч җил таңһчин цуг янзин эдл-ахусар намрин тәрәнә аһу 245 миңһн гектар болв гиҗ Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна министерств зәңглҗәнә. Фермермүдт хаврин тәрәнә көдлмш ахр кемд күцәҗ, сән урһц авх цуг шаңһа дөң хадһлгдҗана. Региона селәнә эдл-ахуна министерств намрин тәрәнә мониторинг оньдин давулҗ, селәнә эдл-ахуна һардачнрт методическ болн талдан селвг өгнә. Давҗах җил хураҗ авх урһц давсн җиллә әдл кех зура бәәнә. Эн цагин нарт делкәд тогтсн бәәдлд эн төр бачм чинртә болҗана гиҗ тоолгдҗана. Ик-Бурла района Бага Бурул селәнд шинрүлгдсн герт бәәрн улсин санлын музей көдлҗәнә. Энүнд хуучн телефон, радиоаппаратмуд, селәнә әмтнә хуучн бичгүд, медальмуд болн орденмуд үзҗ болхмн. Музейд хуучн цагин экспонатмуд немгдәд бәәнә. Дәкәд болхла, эврә һарарн кесн кегдлмүд бәәнә. Эднәс эн селәнд бәәх олн келн улсин хувцта наадһас темдглҗ болҗана. Энүг кесн бичкдүд бас эн музейд эврән нилчән күргв. Туула сарин 20-лә 12 часла «ВКонтакте» шуд эфир Октябрьск РМО-н толһач Басанг Убушаев давулхмн. Онлайн янзар муниципалитетин һардач соньмсулҗах сурврмудт хәрү өгч, 2022-ч җилин аш диглгдҗ, ямр кевәр 2022-ч җил келн улсин болн региона төсвс күцәхин тускар келхмн. Ода спортын туск зәңг. Туула сарин 21-әс авн 22 күртл «Ойрат-Аренад» регионмуд дунд давдг СШОР-н тренер Пётр Котовщиковин санлд нерәдгдсн марһан мини-футболар давхмн. Эн дөрлдәнд нәәмн командс Әәдрхнә, Ростовск областьмудас, Ставрополяс болн Элстәс орлцхмн. Пётр Васильевичин һардврт сурһмҗлачнр кесг дәкҗ олн зүсн девсңгин марһана дииләчнр болҗ йовсмн. Эн күүнә һардврт «Уралан-82» команд Австрин кубкт 1996-ч җил хойрдгч орм эзлсмн. 2000-ч җил Котовщиковин сурһмҗлачнр 1987-ч җил төрсн баһчуд дунд Әрәсән кубок шүүҗ авсмн. Брифингин гиичнрин келсәр, эндр өдр тренерин кергиг сурһмҗлачнрнь цааранднь давулҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.